Milano corre, ma sotto il rumore c'è una voce antica che continua a parlare. Un muro antico, una città nuova. È qui che si nasconde una saggezza che non passa. Nel digitale di oggi, contano ancora i detti radicati nella tradizione? Ufelee, fa 'l tò mestee. Pasticcere, fai il tuo mestiere, meglio fare ciò che sai, senza improvvisarti. Questi proverbi nascono in Lombardia, terra pratica, concreta, piena di memoria. Sono sempre state regole di sopravvivenza, lavoro, famiglia, pazienza. Poche parole, tanta verità. E molte di queste parole e idee sono entrate nella cultura di tutti, in Italia e anche oltre confine. Al bar lo vedi subito. Chi gh'à tort, el vusa semper püssee fort. Quello che alza la voce è nel torto. In casa. Na cà sensa 'n vècc, l'è 'me na cà sensa el tècc. Un anziano in casa è un tetto di saggezza. Al lavoro. Fà e desfà, l'è tütt un laurà. Se non pianifichi bene le cose, poi devi rifarle. Sono corti e potenti, comprimono anni di vita in una frase che ti resta addosso. E ci uniscono, stessi gesti, stessi modi di dire, stessa memoria, anche senza accorgercene. Quando la vita è complessa, un proverbio è una scorciatoia, ti fa vedere subito il punto. Ora tocca a te. Se ti va, scrivi nei commenti il proverbio che senti più spesso, in casa o al bar, magari nella tua lingua regionale. E chiudiamo con: La lengua la gh'à minga l'òss, ma la rump el dòss. La lingua non ha ossa, ma può spezzare la schiena. Ecco perché i proverbi sopravvivono, dicono il vero.